Hóde masaf, añára Bormís hontú cíkitam, Ingilíc toó social media ttú cíki fare. Tuñí zudi faille añáráre WhatsApp ottú Bormís cíkona. Oboicco cíkaiyum, ar honnát zaiyaré cíkiba de yíano aziya e video mazé hámaka dahái diyum. Assalamu alaikum, keén asó mor adijja báiyain ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya onoráre endilla eggúa manúic loiyaré forisoi gorá dim, ze manúicoré tuñí hámica dekó, hámica dekíleyó, kintu tuáñr dase mind mazé óitoba asé, óitoba nái. Kiyólla, tuáñr nozor dase híkka nozade hétalla. Manúic íba dase híra, kintu tuñí dase híra honíkka sinái nóde, hétalla tuñí dase ót gorí nófarode. Aziya mui e video mazé main yián hoóinde, tuñí Bormís hontú cíkiba. Kissú kissú fuainde WhatsApp mazé aiyaré hoógaide, hóde masaf Bormís hontú cíkitam. Bormís hontú cíkiba de aziya dase mui e video mazé dahái dim. Onorá zudi Bormís cíkito mone hoódde ói tákile, zibá néki Miyo online school asé, híba zaiyaré dase tuñí easy gorí cíki faribá. Ar yían mui hoómodde noó, keéngorí báiye Bormís forá de, ar keéngorí one cíki loibá de, keéngorí improve goríba de Bormísoré, tuáñre dase aziya mui formancó daháim. Yíañttu eggúa video diyó mui, video cúruttu gorí céc foijjonto hámaka saiba. Báiyor atte enthua hondilla. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော် ကျော်စောလင်းပါ။ ဒီနေ့ မြေ online school ကနေ ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော် အသတ်အမျိုးမျိုးကို တင်ပြတော့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Dekkó na onorá, báiyor atte enthua hondilla, hondilla cúndor Bormís zuban. Onorá zudi e page uáre zudi miss goijjó de tákile, yían tuáñlla fáça kuwal óit fare. Tuáñttu zudi Bormís cíkito mone hoódde tákile, sóiyi sóiyi Bormís cíkito mone hoódde tákile, tuñí e báiwar page uáre hámaka follow gorí di rakó. Ar aziya eggúa e báiyor video saiyum, video mazé hondilla gorí fonná forá de, ar tuñí keéngorí buzíba de, héndilla quality dase báibattú asé. Onorá cúndor gorí video abar só. Ate ami omio ibare cíkiyum aziya añára. Ate ami omio, ate hóde ki saiyum? Ate sódima, ate ya, ate ti ong, ta tha do, ate teng kuin lua cíng dim cídi. Ate, ate sódima, ate mani óide, ate ya ziba asé, a, hoiyé na asé, ka ji óite a foijjonto zedún asé, un óide baiththá abas. Iba óide ate ya. Un beggún ka ji óite a foijjonto zun asé, un beggún óide ate ya. အသတ်ရ၊ နည်းနည်း မျက်မှန်တပ်တာရော နည်းနည်း ပြောပြလိုက်ဦးမယ်။ မျက်စိ နည်းနည်း ရောဂါဖြစ်နေလို့၊ မျက်မြင်ရောင်ဖြစ်နေလို့ နည်းနည်း မျက်မှန်တပ်ထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ No? Sorma di da ka, sogo ka, usung ke da la sorma di de. Saiyum, añára saiyum de, a hóde, a abas táke de, ka ji óite a foijjonto zedún asé, 33 lo zedún asé, un dore hóde a, ela a abas loi ne nele de, un dore ki goijjum de, un dore abas ki gorí fela de, mani un dore abas hái fela de, e un dore hóde atte. Sai dóile, ate asé de 10 dóilla. Ate asé de 10 dóilla. Óggo e de kate. Zani añára kate. Kate mazé añára tu kate ógode abas hoilla nele de saiyum. Kate abas hoilla nele saiyum. Ka ji, kate, ke. Kar abas nele, mani, zibá niki ate ya asé, ate ya ibattún ki ói giyói? Ate ya iba hári giyói. Mani, ka ji, kate, ke. La kate le. Ma kate me. Sa lon kate se. Sa lin kate se. Éilla buli hoi hoi na abas neli barattun. Se. Mone gor ke, le, me, se. Keén laiggé onottú video saiyaré Bormís foradde hondilla cúndor gorí atte inthua báiyottú baáiro. Tuáñttú zudi endilla cúndor gorí Bormís cíkito mone hoódde tákile Bormá hotá ebong Bormá sa, zibá néki mema sa asé híba cíkito mone hoódde tákile e báiwar page uáre zaiyaré hámaka follow goríba. Mui dase ibár page tuñí hoçé laf faiba sinta gorí giyói no. Mui dase description or mazé ibár page or link diyé jom. Tuñí ekbar zaiyaré hámaka visit gorí sógoi. Fottí eggúa video tuáñttú gom lagibó de, mui guarantee diyaré hoi farim, fottí eggúa video tuáñttú hámaka gom lagibó de hénna. Ar e video hámaka share goríyo, ar eggúa báiyor héçe zaban. Boóut báiyain dase camp or mazé hoóde, masaf, añáráre faille WhatsApp ottú Bormís cíkona. Ar to añára rasta tuáñi nofar hoçé zaiyaré Bormís foittám. Kintu eçé kalas ó fora, kalas ottú tuñí cíki faro. Zuicce tuáñttú zudi górot boi táiyaré foittó mone hoódde tákile, bínna hazor zogói ratiya tu honó mastor ottú fori no faro. Tuñí sailé e Bormís page uáre hámaka ki gorí rakí faribá onorá. Tuáñttú zendilla dorhari lagedde tákile, zibár nam néki Miyo online school asé, híbaré tuñí guide gorí rakó. Guide mane follow gorí rakó, ar báiyaindór video gín hámaka share diyére rakíba onorá, ar uggúa báiyor héçe hámaka foóñsaiba. Kiyólla, indhikka gorí Bormís foradde añár community mazé becá becí hom. Oinno báiyaindóre attack gorá modde oinno báiyaindé yó dahár, kintu mottú ei video gín endilla bála laiggé dé onoráre ki zahér goittóm mui. Bicí cúndor atta intúa báiyor. Tuñí zudi intí Bormís cíki no faró dé tákile, tuñí ar cíki no faribá. Hétolla bóli Bormís añáráttu bicí zorurot. Tuñí English tó online or mazé available, kintu Bormís cíkon ná becá bicí kothín ehón camp or mazé. Hétolla bóli báiyain, onorá zudi Bormís cíkito mone hoó dé tákile, ek class ottu dóri 10 class foijjonto asé, ei page or mazé onorá loi faiba. Zibá niki Miyo online school asé, onorá íbar hámaka follow gorí dí rakó. Incálla, añáttu ekká dá erada asé, báiyain gín beggún muúntu loiyaré ekká gorí hotá hoibólla. Incálla, ki hoiyúm dé, yíanot asé onorár muúntu aññí tulí dórim. Te hétolla bóli homodde, báiyain, ei page oré tuñí guide gorí rakó, Bormís cúruttu dóri céc foijjonto sai faribá, ar dé asé Bormá hotá yó cíki faribá. Onorá boóut din no tuwá, aijja dé asé onorá adijja Jonnot báiye onorár muúntu loiyaré aigiyé goi. Ar zibá niki Bamma Asga bóli hoó, mani Bormá hotá bóli hoó, yíanot asé bicí peppi tatta gorí ar dé asé cíkit faribá onorá. Tó ei video aiyó bála lagé tákile hámaka share diba. Ar ekká dá good news, mor zibá niki page restart goijjí, alhamdulillah, onorár support e, onorár duaye dé asé page age zerimma accíl, herimma óigiyoi goi, hás gorí onorár duaye. Mor kissú no, onorár support ar onorár dua, mor mehénnotor zoriya dé asé page ó faiyóm. Onorá molla ekká gorí dua goijjó, ar dé asé mui hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.